Bisa nangis. Iyâ, ta' ghâbây nangis, lagi nangis. Lah, cè' nangis, teh, guys. Embu'. Olè THR, olè karè laèn kakè, Bu'. Itu. Dântos, dântos, dântos. Iyâ, bagus. Duwâ', tello', tello' isi. Iyâ. Empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', sapolo. Yang tua bini kada gini misalkan boleh. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', sapolo. Iyâ, ya Allah, subhanallah. Dâddhi mon laènna 200, kakè 2 juta. Iyâ. Pangartè. Pengertian dia nangko. Untuk nikahan ini, guys, berapa, guys? Kak Pitung, ya, karè. Ari, Bi, anak-anak yang mendas sendiri, kalau laki, nak, karè, anak teduh. Anak teduh, nak, karè. Iya, di 200 gitu. Yâ, kakè saling meneng, Cong. Yâ. Kakak, Cong. Oh iyâ. Sapa? Oh, iyâ, iyâ. Bekkel, bekkel, kopi. Bukan semua dia yang bekel, tapi semua sudah ada buah cekek. Ini karè berapa kali kena? Kan dupoloan, ya, kan du. Peserak, bejel aja, boy. Sèttong lèma', nak lèma', nak lèma', nak lèma'. Kena, kena. Terus sih. Kan dupoloan, kan dupoloan, yuk. Ridho, Ria, Ria. Sekarang bagian ni'-kenni'. Nak kowa towana mara kabbhi. Ngabi' korang 10 juta. Ngabi' sakemmè' juta. Iyâ. Tapè yâ, karè. Ini ni'-kenni'. Enggak, grup, grup, ya. Grup, ya, saya kejar. Grup, ya, aja, saya, ya, saya kejar. Ini berapa, ya? Sèttong, duwâ', empa'. Dântos, dântos, dântos. Yâ. Kira aja, nah. Asal langkong. Sèttong. Berapa ya? Malèma', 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 dua-duaan. Mbak. Nih. Sèttong. Sesema, sesema, sapolo. Begitu, terus, terus, terus. Ya, cakar, Mat. Berarti telurnya segitu, ya. Kan dupoloan, yâ. Poloan itu ya. Nah, wis mulai, mulai, mulai. Mon la marè buka, mon la marè buka. Enggak ya. Iya, pendek, saya. Iya, pendek. Ronsen, iya, iya, pendek. Lèma', lèma'. Siap, patin, patin. Sengak, lorot. Muntah, muntah, bener, Pak, bener, ya. Bagian naon, bagian naon, bagian naon, boy? Bagian naon, kan, lu? Bagian naon, bagian naon? Iyâ, lè, nyaman odi'. Lèma', yâ. Anu, Pak, kedua, Pak, kedua, Pak. Korang lagi, korang, korang. Kena. Bagian naon, tong, duwâ', tadi dia kada. Tong, duwâ', tello', empa', lèma'. Kan, tuan, nih. Tong, duwâ', tello', empa', lèma'. Katello aja, campor yâ. Kalèma'è, kalèma'è, bhender. Orek, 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 orek. Penting mereka banyak, mesti orek. Lèma'. Tong, duwâ', tello', yâ. Yâ, betul. Ini soalnya Duwâ', tello'. Oh, ya Allah, tersadip. Bentar, tersadip, panas, tersadip. Maju. Cok berkah. Dântos, dântos, arè sakè' ghâdhu. Sakè' stroke. Bisa nangis. Iyâ, ta' ghâbây nangis, ghâbây nangis. Lah, cè' nangis, teh. Nangis, nangis. Aku tak tega. Aku tambah nangis, sudah kena, ya, nangis. Mandhâr dhina rejhekkè kacong bânnya', Mama. Lagi motor bânnya'. Wah, lagi elang dan kakè, nak. Molè, Miu. Molè. Langkong. Aduh, tang ponakan ghâllu kana'. Tang ponakan kabbhi, kamma tang ponakan. Salman, Salman. Tang ponakan to, tang ponakan to. Malè padâ adil. Khusus tang ponakan. Salman kemma. Dâlem bân embu', bân embu'. Naik atas, naik atas, naik atas. Cuma dulu, dulu. Sini Salman, Bu', Salman. Yâ, tang ponakan dhibi' padâ 200-an. Enjâ' kakè, Lur. 200-an. Mèlè, Lur, cè' taona pèssè, cè' lè brocoran. Ora kakè, Bi. Ta' mèlo kakè, Bi. Bherri'na, Bu'. Adâ' orèng molaè kabbhi kancana embu'. Kabbhi kancana embu'. Kok rèng anu kok. Beli tak banyak. Awak dibocok, bocok buru, Bu'. Entar kan baru kakè kolam. Jhân, jhân mèlo kèya 200. Ini sedikit. Pur bi agi bogi ngabi' sanu, sakemmè' juta. Ini sedikit. Ngabi' sakemmè' juta, Yon. Rèng kabbhi, yâ. Yâ, yâ, ada pada, yâ, ada pada. Yâ. Bah. Ya, semua luar biasa. Ben, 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 ya. Kakè, kakè, sapolo. Kakè, ben, ben, dua aja. Iyâ, yâ. Tambâi ghi', nah, wis. Eh, mara. Kakè ontong dâteng, kakè. Adâ' pèssè sakemmè' juta gembor ghuyu' orèng, è dinna' rè pol. È jiyâ pol, bâdâ è dâlem pol. Anyar dâteng sèttong ontong ghi' nemmo, kakè. Biyasa mon sabbhân ta' mèlo. Kakè bellè jhuko' ta' èabi', Bu', kancana embu'. Kabellè ajâm, jhâ' ajâm kan berapa? Perabot saomoran. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Rejhekkè ontong ghi' nemmo, mon jhâ' kakè ta' mèlo. Pura pol orèng.